Nā poro e maha, tātou fārerei nei i teie hora, fāriʻi mai te tāpaʻo tātarahapa i te mau fifi mātini tā mātou i faʻaruru atu. Teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Ananahi te mahana nō te faʻatitoraʻa mātete, e aha te hiʻoraʻa o te mana i te ʻāʻau nei teie faʻanahoraʻa i Pōrīnetia nei? ʻUa navaʻi ānei te mau rāveʻa nō te faʻanaho i te mau hiʻopoʻaraʻa mātete? Pāhonoraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa. Tere atu atu tātou i Raʻiātea, e faʻahiti mai tātou te parau o Tītaua Teipoariʻi, tāpena nō te vaʻa Faʻafaite i te ao māʻohi, ʻo tei ʻōpere nei i tōna ʻite i te mau piahi nā roto i te mau rāveʻa o te tau tahito. Te ʻori, te hīmene, e te ʻupa, te tumu ia o te fārereiraʻa i rotopū i te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Māui Kamehameha, e te mau piahi nō te Fare ʻUpa Rau, teie te pitiraʻa o te taime o tō rātou tere i te fenua nei. Te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, ʻua manuia te mau ʻaito o te fenua nei, e Riatararatia e ʻo Kelan Liao, i roto i te tuhaʻa nō te ʻaro riu, tāputōraʻa rima i te fenua Farāni. Fāriʻi faʻahou mai te tāpaʻo nō te aroha. Teie mai te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei veʻa, te parau ia nō te faʻatitoraʻa mātete, e ananahi te mahana faʻataʻahia nō te faʻahanahana i te 10raʻa o te matahiti a haʻamauhia mai ai te pū mana nō te tataʻuraʻa mātete i Pōrīnetia nei, Autorité de la concurrence i reo Farāni. Tei pāpū, nā teie pū e hiʻopoʻa nei i te mau tauiuiraʻa i niʻa i te mātete tapihoʻo e tapihaʻaraʻa. Noa atu mea faʻahiahia te ʻohipa i ravehia mai i niʻa i nā 10 matahiti i rāterehia mai e tātou, ʻaita te rāveʻa a teie pū e navaʻi nei nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau mātete i te fenua nei. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Naea Bennett e ʻo Nicolas Perez. Rahi roa te mana tahi i te pae o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa i te ara moana, e i Pōrīnetia Farāni atoʻa. Te tumu atoʻa ia mātou e haʻamau i te hōʻē tītorotororaʻa faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, ʻia hoʻi anaʻe mātou i Paris, nā muri ia Philippe Vigier. E tītorotororaʻa teie nō te faʻatere hau nō te ara moana, nō te haʻapāpū mai te mau mana tahi e vai nei. E haʻamata mātou i Pōrīnetia nei. E turu atu mātou i te peretiteni Moetai Brotherson nō te ʻaro i te reira. Inaha, tupu anaʻe te mana tahi, e maraʻa tāʻue atoʻa te mau tārifa. Maraʻa anaʻe te tārifa, ʻo te nūnaʻa ia te fifi atu. Te reo teie o te faʻatere hau tahito nō te ara moana i te matahiti 2023 ra. Tae mai rā i teie mahana, ʻaita hōʻē noa aʻe tītorotororaʻa i ravehia nō te faʻatopa i te mau tārifa i te fenua. Mai te peu te haʻapāpū nei te mana tataʻuraʻa mātete i Pōrīnetia ē, eʻita ʻoia e roaʻa ʻāfaro iāna i te faʻatopa i te mau tārifa, e mōihaʻa rā ʻōna nō te tūraʻi i te mau taiete e tataʻu i niʻa i te mātete, ʻia fānaʻo te nūnaʻa i te hōʻē tārifa au. 10 matahiti tō teie pū, mea ʻāpī roa, rau tāna mau raveraʻa o te manuia, te parau ānei o te niuniu parauparau, te mau taiete hunaraʻa maʻi, te mōrī ʻārahu ānei, ʻaore rā te utaraʻa tauihaʻa i niʻa i te tai. Teie nei tā mātou tuhaʻa, tei niʻa i te mau taiete e faʻatataʻu ia rātou, eʻita mātou e faʻatupu ʻāfaro noa te tauiraʻa i niʻa i te feiā ʻaimamau, e i niʻa i te ʻaimamau iho. Te mau raveraʻa e ʻore e faʻatura nei te tataʻuraʻa mātete, te hiʻopoʻaraʻa i te faʻaʻāmuiraʻa i te mau taiete fatuhia ra e hōʻē ʻona, e ʻua hau i te 2 miria farāne te tāpura faufaʻa i roto i hōʻē noa taiete rarahi, tae noa atu te hiʻopoʻaraʻa i te mau paturaʻa ʻāpī, faʻaʻānoraʻa i te mau paturaʻa a te hōʻē taiete, nā tuhaʻa e toru faufaʻa teie a te mana tataʻuraʻa mātete i Pōrīnetia. Te vai atoʻa ra te tahi atu ā tāpura ʻohipa amohia e taua pū. Te uiraʻa mau, te mau rāveʻa i te pae hoa rā o te mau rave ʻohipa, ʻa tahi nō te rave maitaʻiraʻa i te tuhaʻa ʻohipa e toru faufaʻa e tīaʻihia. E ʻa piti, nō te ʻāpeʻeraʻa i te mau fifi e ʻitehia, ʻohipa tano ʻore, hororaʻa ānei i mua i te ture. Mai te peu hinaʻaro mātou ʻia faʻatae te mau tāpura ʻohipa i te hopeʻa, tītauhia te mau rave ʻohipa e vai noa i niʻa i tā rātou tuhaʻa ʻohipa. ʻEiaha rā e tāpūhia i tā rātou ʻohipa, nō te rave atu i te tahi ʻohipa rū, hoʻi faʻahou mai i niʻa i tā rātou raveraʻa mātāmua. Nōʻu, ʻaita atu e rāveʻa, te faʻaravaʻiraʻa i te rave ʻohipa. Pour moi, la solution, c'est juste avoir suffisamment de moyens humains. Taiʻohia 11 rave ʻohipa i roto i taua pū, 128 mau aniraʻa, mau hiʻopoʻaraʻa tā taua pū i rave, e ʻo tāna i hōroʻa i te mau arataʻiraʻa, i te roaraʻa o nā 10 matahiti. Nō te ʻaivānaʻa o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa Florent Venayre, e tiʻa i taua pū i te haʻapaʻo nā mua roa i te mea faufaʻa. Te tuhaʻa ʻohipa faufaʻa roa aʻe nō te hōʻē mana tataʻuraʻa mātete, ʻo te hiʻopoʻaraʻa ia i te mau raveraʻa e ʻore e faʻatura nei te tataʻuraʻa mātete. E mea pāpū nā te reira e tāʻoti ai te mau tārifa o te mau taiete e haʻamaitaʻi i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa o Pōrīnetia. E pae noa arataʻiraʻa tā rātou i hōroʻa i niʻa i te faʻatura-ʻore-raʻa i te tataʻuraʻa mātete. E hōʻē anaʻe faʻautuʻaraʻa i topa. Taiʻo-atoʻa-hia 31 arataʻiraʻa i hōroʻahia i te pae o te hiʻopoʻaraʻa i te faʻaʻāmuiraʻa i te tahi taiete i roto i hōʻē. ʻUa taʻa hoʻi ia tātou ē, ʻua pau te taime e te pūai i niʻa i te tahi atu mau tāpura ʻohipa faufaʻa ʻore. Nō teie ʻaivānaʻa, ʻaita atu e rāveʻa nō te faʻatopa i te moni o te oraraʻa i te fenua nei e te mau tārifa, maoti te tataʻuraʻa mātete ʻa tahi, te hiʻopoʻa-faʻahou-raʻa i te faʻatuteraʻa i te fenua ʻa piti, e ʻa toru, te faʻatupuraʻa ia i te ʻohipa. E tētahi parau poto nā tātou, parau peʻapeʻa hoa rā, hōʻē taureʻareʻa 20 tiʻahapa matahiti tei faʻaruʻe mai nā niʻa i tōna fauraʻo piti huira i te tuhaʻa ʻoire nō Teva i Uta, ʻati tei tupu i te peʻapeʻa nei te kirometera 49 i rōpū ia Mataiea e ʻo Papeari. E au rā ē ʻua faʻahemo teie taureʻareʻa nā niʻa i tōna fauraʻo i te mau pereʻoʻo i niʻa i te purūmu, ū atu ai ʻoia i niʻa i te tāvere utaraʻa tauihaʻa a te hōʻē pereʻoʻo tei te paturaʻa. Teie te 11raʻa o te ʻati pohe i niʻa i te purūmu, mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti. Homa, faʻahiti mai na tātou te parau nō te ʻupa, i te mea ʻua ʻite atu paha ʻoutou ia rātou, te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Kamehameha nō Māui, tei tae mai i te fenua nei, rātou tei fārerei atu i te mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa ʻupa rau nō te fenua nei, e teie hoʻi te pitiraʻa o te taime rātou a tere mai ai i tō tātou nei fenua. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Matai Horaʻei e ʻo Laura Philibert. Te hīmene fāriʻiraʻa e nā ʻōrero e toru, tā Hiriata Broderson nō Māui ʻo Tahiti Nui, tā Teraʻiariʻi Ueva e te tuʻuraʻa ʻāvae o Moenoa Musing nō te fāriʻiraʻa. E mouʻa tō niʻa, ʻo Taramaiao, e tahua tō raro. Haere mai ai te rautī fenua, faufaʻa i vaihohia mai John Mairai, tāpaʻo hoʻi nō te hau. Tūʻati atu ai nei te faʻaheiraʻa i teie nā manihini e 80. Mea faufaʻa roa terā mau fārereiraʻa, nō te mea, teie te tahi haʻapiʻiraʻa ʻua tū tōna roʻo i roto i te Pātitifa, i roto i te ao atoʻa, e terā te fāito ia tītauhia tātou, tā tātou Fare ʻUpa Rau nei, e haere i te, e faʻaroʻo tātou, ʻeiaha tātou e hiʻo noa tō tātou pito. Tē vai ra te mau ʻorometua tei ʻite, tē hōroʻa mai tō rātou ʻite i roto ia tātou, fāriʻi tātou e fāriʻi te ʻohipa ʻia tūtava tātou nei i te ʻohipa hiroʻa tō tātou. Te hīmene tumu, hoʻi atu ai te ʻōrero i te hīmene i tō Kamehameha School Maui. I believe at our kula, our school, we're definitely grounded. I roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, e mea faufaʻa roa te anoihi, tei roto i tā tātou tāʻere māʻohi, e mea faufaʻa nō tā mātou mau piahi e haere mai i ʻō nei, e te mau fētiʻi māʻohi i te ora i te faufaʻa nō rātou, ʻia hoʻi mātou i te fenua ʻāiʻa. ʻAita mātou e ātea ʻē atu ia ʻoutou, hōʻē ā tō tātou tupuna, hōʻē ā reo, e taʻa mai ʻoutou ʻia parau atu mātou, hōʻē ā ʻo mātou. Te ʻori, te ʻupa i te hīmene tumu, tā te mau taureʻareʻa i ora. ʻŌpuaraʻa atoʻa rā, ʻia faʻaineine nā pū i te tāraʻa mai Hōkūleʻa i te ʻāvaʻe Tiunu. Mahana pae nei, te mau piahi e fāriʻi atoʻahia ai, e tō te peretiteniraʻa. Terā, e mai te fare ʻupa rau, haere roa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa, nō Uturoa i Raʻiātea, i reira ʻua ʻāmui atu ʻo Tītaua Teipoariʻi, nō te tāʻatiraʻa Faʻafaʻite i te ao māʻohi, nō te hōroʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, i niʻa i te fanoraʻa nā niʻa i te vaʻa māʻohi, nō terā tau, mau haʻapiʻiraʻa niuhia, niʻa i te faufaʻa nātura, Roni Mufa te mau tātararaʻa hau atu. Haʻapiʻi nā hea i te fano nā niʻa i te tai mā te ʻore e faʻaʻohipa i te mau mauihaʻa o teie tau, te mea ia e ravehia ra e te mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Uturoa. Mau faufaʻa i vaihohia mai e te mau tupuna nō te fano mai te rā e te rā fenua, faufaʻa e faʻaʻohipahia ra e Tītaua Teipoariʻi i niʻa i te Faʻafaʻite i te ao māʻohi. Mea gai te haʻapiʻiraʻa tā te vaʻa nei nei haʻapiʻi. Tau manaʻo, me pāpū ai te kāpō e navigation sensorielle, te ua, haʻaʻohipa ʻoe tō ʻoe mata, tō ʻoe sū, tō ʻoe takiʻa, te mea o, e ʻapo i te mau mea haʻapiʻihia mai, nā te kahu, e? Te mau haʻapiʻiraʻa, te kāpā te mea e ʻekehia ai tātou i teie nei, e? Te haʻapaʻo noa ko tātou i te mau mātini. Ia pē e kave hōʻē noa pae. Nē, e kave te kā e piti. Maoti teie faʻanahoraʻa, te maere nei te mau piahi i te māramarama o te mau tupuna o terā ra anotau, noa atu e ʻaore rā e mātini roro-uira, e tīpae hoʻi e haʻapiʻi ra, nā hea i te hiʻo i te mau tāpaʻo. C'est ça, parce qu'en fait, nos ancêtres n'ont pas attendu la boussole moderne pour pouvoir se repérer. E parau mau roa ia, ʻaita te māʻohi i tiaʻi i te mau rāveʻa ʻāpī nō te ʻāvaiʻa i tōna tere. E terā riʻi te fā o te fārereiraʻa, nō te faʻaʻite i te mau piahi ē, i mūtaʻa ra, nō te faʻatano i tā ʻoe ʻāvaiʻa, e mea faʻaʻohipa i te mau tāpaʻo, e mea tāmau ʻāʻau, e ʻeiaha mai te tau, ʻua tūruʻi roa i niʻa i te mau mea ʻōhie, e ʻua ʻino anaʻe ʻua pae nō ia. Nō te ao māʻohi, te mauihaʻa nō te ʻāvaiʻa, tei roto te upoʻo, e te ʻaita uira. Et ça se transmettait de génération en génération. Mea gai te mau ʻāʻai, te haʻatiʻahia ra, te toe nō ia tātou te māʻohi te faʻaʻohiparaʻa. Ē? Te pāʻaki koe ia tātou, nō te mea atoʻa hoʻi e ʻua moʻe te parau. Ē? Te parau nō te fano, ʻua moʻe na, teie nei ʻohipa ē, e tātakataka te parau nō te ʻāʻai, te mau tumu parau e parau nō te fano, e faʻahoʻi mai ʻōna i te parau o te fano, ā. Parau mau i teie tau, ʻua ʻōhie roa i te faʻaʻohipa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi, te mātini roro-uira, nō te mau mea atoʻa, terā rā, e aha tōna parau ʻia ʻino anaʻe, ʻo te tahi hiʻoraʻa i vaihohia mai e Tītaua, teie nei, tei roto noa te uʻi i te faʻaʻohiparaʻa. Terā i te pae o te tūʻaro fenua Farāni tātou i te tuhaʻa nō Rouen, i reira tō tātou mau ʻaito tāputo rima i te aroraʻa mua i te mau fenua nō Farāni, e nō te ara, ā, tei pāpū 39 mau pupu tei ʻāmui roa atu, tōna aroraʻa, 240 mau ʻaito, tei mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Rarahau Maha Asheong, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Valentine Vassel. C'est parti. ʻAita e maoro noa aʻe te taeraʻa atu i te fenua Farāni, e rā ʻua haʻamata i te rutu, ʻua matara mai nau ʻaito nō te pupu luia i roto i te mau tuhaʻa atoʻa, ʻua haru mai e piti fetiʻa ʻauro i roto i te aroraʻa e te rima ʻaui, e te fetiʻa moni i roto i te aroraʻa e te rima ʻatau. Et on a fait un bon résultat à cinq. Faʻahiahia rahi te haruraʻa mai i teie mau tiʻaraʻa, ʻua faʻaitoito iho ā mātou, e mea faʻahiahia roa, nō tātou iho ā rā, nō te fenua teie mau rē. ʻUa haru atoʻa mai nā ʻaito e piti ʻoia ʻo Kelan Liao e ʻo Keanu Yu i te tiʻaraʻa mātāmua e te piti i roto i tā rātou tuhaʻa, nō Kelan e ʻere rā i te faʻaʻiteraʻa pūai teie tūʻaro inaha. E parau mau iho ā, e ō mai te parau nō te pūai, e ʻere rā te reira anaʻe. E tiʻa atoʻa ʻia feruri maitaʻi, nā hea i te tāviri te taʻata i mua iā ʻoe. Tūraʻi ʻoiʻoi atoʻa, e faʻatuati maitaʻi te rima, e te tino taʻatoʻa. Haʻamanahia teie tāputoraʻa rima e tūʻaro e te faʻatere hau nō te tūʻaro i te matahiti 2019 ra, tūʻaro teie tei au maitaʻihia i te fenua nei, tē feruri atoʻahia ra ananahi e faʻaō teie tūʻaro i roto i te heiva tūʻaro nō Pātitifā i te matahiti 2027. Terā, e niʻa atoʻa tātou teie tumu parau i te faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa, roto maʻa taime iti, tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu o te tāmāʻaraʻa ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi e pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.